ua mochen papatais. Iwe a no peires ua pwan kuna chon niton Rufino. Iwe a rei etto non evangelistic. Nupwen ua no, e chok fan ewe a papatais ua ita pwe ua monnota. Ren ua no. Nupwen ua papatais, ua niwin sefan. Ua sinei nge an Kot akkom. Ise se non Jeremiah sopwun 29, wokisin, ua se mon me, ena, ngang chok ua sinei pwe Kot, ua fen fan esisin. Pwe Kot epwe aura fefeta, esap feiengau. Pwe Kot oua kukutu epwe fis ngeni, nani kan pwan song prophet. Pwe ua pila e, ua sinei pwe, me ua pila Kot. Ngeni manau, manau. Amen. Nupwen ua kan sossot sopweno me ikiotek fan iten Kot epwe ngeni. Ia Kot. Nge epwe ifa ipwe angang ika ipwe emweni ai famini nge me kuren ai famini ese fiti ipwe pari angang. Ese nget, ewe inis epwe chok fen nang ese wor pekera. Paipel era nge mwan ina me kuren ewe famini usun Jises nuku. Nupwen ua kan ikiotek fan iten punuei we, fansoun nangatam ua, eni nang ia, ua nang ikiotek. Iwe chok ua mochen ipwe pwarata ngeni Kot. Ua mochen sossot sopweno, ua kan tingorei Kot, kose mochen kopwe ngeni, om pwon non Paipel pwe kopwe ngeni emon nupwen a wes. Iwe, iwe a kan nene pepa iwe First Samuel porausen, aniku sa sinei porausen Hana. Ren an weires non fansoun nangatam ese wor pei. Iwe, era, non en wokisin, First Samuel wokisin 1, sopun 10 me sopun 4, era, iteiten an Elikana fori an asor a kan ngeni Penina me noun kewe semirit wiser fitu. Ina mo ika fokkun tongei Hana, nge a chok ngeni nemin ewe wisan pokiten ewe Samon ese mut ngeni an epwe nemi. Era nge ewe Samon ese mut ngeni an epwe nemi. A pwan etiw non ei sopun 6 pwan a chok era nge ewe Samon ese mut ngeni an epwe nemi. Ua kan, nupwen ua kan anneani ei me ua aniku Kot ese pwan tongeni epwe mut ngeniei, pwe ua anneani iotek. Nupwen ua ikiotek fan itan iwe, ua sossot pin non ekkan wokisin era, 9 ngeni 10 era, non ewe fansoun an a ita, wesir me pungun me non ewe imwen ewe Samon we teto, non Sino, neminne a fokkun netipechou, ua fokkun kechiw nupwen a iotek ngeni ewe Samon. Ua, non ewe Sapat, ika pun ewe sekan fiti ken. Ua kan usun nge ngang mei song, nge ua chok kan iwe pwe ifa usun ai pwe, pun iwe epwe tongeni epwe esinna pun ngang mi tongei, ngang mi pwan kuna ekkewe wokisin non Paipen ra, oupwe fefori chikeni pun oupwe tongeni epwe kesiwili. Are Sapat iwe iwa fokkun kotupuku, iwa kechiw, ne iwa, awesin, iwa reni, ne iwa. Mami, pwata ka kechiw? Ua kechiw ngeni Kot pun epwe mut ngeni ei fansoun. Om tati epwe. Nupwen iwa pwan, ngang, epwe fan fita kesiwili chok ei wokisin. Iwa, kefan era. Era pwan sopweno iotek ngeni ewe Samon fansoun nangatam. Sise, era nangatam ese era mochomochun fansoun. Fan ekkoch ua pwan iotek iwa, iwe ese peni. Kot a siwini an ekiek ese tongeni. Nge iwa sinei nge Kot era ewe chok Kot ikenai, nge chok pwan peno ese tongeni siwin, ngang mi chok siwin, etto, ewe a siwin, ese wor Kot. Iwe, nupwen iwa nani, iwa kan kapata. Epwe ne fite ier. Nge era nangatam sise fese ka pwe fen 5 ier ka pwe fen nap seni fitu iwe ier nani nangatam. Era, a iotek. Iwe nupwen ne iwa eisini, Mami, pwata ka kechiw? Iwa kechiw, iwa kechiw ngeni Sam, iwe Sam, Kot. Pwe ngeni om tati epwe pwan fiti kechiw. En ngeni Sam. Kun uta, Mami, Kot mei rongorong ngeni ami iotek. Ese mo pili pili. Nupwen iwa nennani ei wokisin era, porausen ina a chok nennengeni mokutukutun awan, neminne a chok iotek non netipan, a chok mokutukutun awan, nge ese mo kapas. Iwe ina ekieki pwe neminne a sakau. Are ifa nangatam me non Kot sakau, pwe kopwe kuna ne sakau. Neminne a ponueni, om sa nengeni sakau, iwa mo, ise mo inimi och wain, iwa fokkun riaffou, iwa wato ekkewe weires meinisin ngeni ewe Samon. Era ewe kapas eis era, iwe sipwe ngeni ach kewe riaffou weires, sipwe ngeni ewe Samon. Fan ekkoch iwa kan weires iwa riaffou, iwa chok ika kokko ika iwe chana efani kokko ri. Nge nupwen iwa anneani ei wokisin a fokkun autiri, ewe mei pwung sipwe ngeni pwan ach famini nge akkaewin ngeni Kot. Non iwa iotek iwa chok chechemeni iwa chok epinikiniki ei wokisin. Pwan non wokisin 16 era, kosap ekieki pwe ngang emon fefin mi namot mwan. Iwa iotek pokiten iwa fokkun weires. Era chok ekkei weires, weires, weires. Nge era, ewe Samon ese mut ngeni. Iwe, ngori meta fen, a pwapwa non netipan. Kot a pengeni an iotek. Iwa pwan, iwa kan ekieki nge pwata Kot esap tongeni pwe ngeni kich met sa iotek fan. Non Second King, sopwun 20, wokisin 2, kapasan Hesekia, nupwen Hesekia a fokkun semwen, esap chok chikar sefan. Era, Hesekia a fok, non wokisin era, non ewe otun King Hesekia a semwen, era pwe kan chok epwe mano. Ewe soufos Aisea me Amos we a feino churi o a ereni, ewe Samon a era pwe kopwe anikiniki ewe chuk iwe mwo pun kosap chuen chikar sefan, kopwe amonneta pun kopwe ne mano. Ka, emon chok tana. Kosap chuen, pun wom ra sop fitu. Iwe, tipepeta chok kokko. Ika kokko ra sa ngeni sopwun 20 ra nge. Seke a kun ngeni ewe etip o iotek. Ese mo apasa och, ese mo ponueni ngeni och pwe e chok kun ngeni och tipwe iotek. Amen, amwarar. Sopweno ngeni ena, Samon, kopwe chechemeni ei pun ua fokkun ikiikini angang won seni ennetin netipei. O fansoun meinisin ua pwonueta mettoch meinisin ka mochen. Ua fokkun kechiw ngau. Sopweno ngeni, nimu era nge. Wewe, epwe niwin sefan non ei sakane, ewe chon nemenine, ewe Samon, kona solo, wewe, ina, ewe Samon. Doke tona pwene, ua fokkun rong om iotek fokkun. Kira cheni meso, ipwe chukora taiwe nayo, are kuten ran, o fetata, ewe. O sina. Ese mo efeiochun mesach epwe musumatere Kot epwe sipwe kechiwen na tre fekweres. Kot era nge ese tongeni pwe nikitikich ren met sa iotek. Ua kan Kot nge epwe inet kopwe ponueni ngeni an iotek. Ngang ua pwan atapwan pwan non an Kot fansoun. Mei chok Kot fansoun an Kot finata. Iwe ika pwe chok mi noriotun taifun, mei pwe sach ke fan meinisin. Iwe, ami chok ai suk an iotek. Pastor a nge, upwe ua, mei, Kot a nge, Pastor, kopwe suk io fan pwe emon a monneta netipan. A mochen epwe etiwa ai kapas. Iei fansoun. Iwe nupwen pastor a era, Kot, ika fokkun ennetin kopwe ar ngeni ei. Nupwen aua tap chok me punuei we nei kewe aua kometi osa. Iwe chok nengeni punuei we a era, ina. Ngang use ekieki pwe epwe iwe fansoun. So ekieki. Aua mot nupwen pastor a share, a nge, ta. Use pwan ekieki. Pastor a nge. Gael era, iei fansoun. Kot era, iei fansoun. Kot esap emon Kot mi chofona. Esap emon Kot, iei fansoun. Echok ita pwe ua tonong, ua net me a sap pwapwa non ai kechiw. Pwe ua kan ekieki nge sap tongeni a pwal kan emon a tonong, ifan non sanctuary. Pwe ua tonong, iwe, pwe ua iotek, pwe ua iotek. Ua kira, confess, ua sopwosopwono, wokisin ew chok. En pwapwa, Hana a tini fan unungat non an iotek, era. Hana a iotek. Ewe Samon a awora pwapwan non netipei. Fan unungat, non chok sopun wokisin ew, non a epini pwapwa fan unungat. Ua fokkun pwapwa pokiten met a fen fori. Ua takiri ekkoch chon kom ngeni, ua fokkun pwapwa pokiten Kot a fen anisi. Fan unungat an apasa. Nge nupwen ua kan nennesefaniti manauei me nom tori, nupwen Kot a, nupwen a pwan, nupwen ua kan akkapachai ua nennesefanei, iwe ua kan anenneolo usun me ekkan portion. Ekkan portion iwe non pworum iwe meriki iwe sa kan nengeni en nios akan. Pachachete. Nge nupwen sa suki iwe mi toroka sese. Sese usun ewe riki. Nupwen sa apacha, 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 iwe amo. Ina usun, iwe akan ne usun manauei pun. Manauach mi fokkun. Na ewe sa men ning nupwen Kot a. Fana ne na ena Jises. Nge kich me sise, kich sise pwisin ochu met Kot a mochen. Nge nupwen sa kan, sa mochen sipwe ochu, me weires ach sipwe pwisin kich. Nge ika pwisin sipwe pwisin Kot. Me anisikich. Me tongeni epwe. Me met sa mochen. An ese apakiwe. Pina, tienina, ewe. Ngai ua, nupwen sia mo pa pina Kot, ua pa, Kot ese, me Kot ese, Eni ka tach kopwe nana. Sa iotek. Yes, iwe, nupwen ua kem iwa name, esap Kot ei, era, kich sise siwin, nupwen sa wene sa chok mochen, ikenai chok Kot, ua mochen, ponueni, kopwe ponueni met ai mochen. Iwa mochen ikenai chok. Nge Kot ewe chok Kot en ikenai, ne so Kot en no. Ika next day nge sise angei met sa kuwe, iwe sa angei met Kot ese, Kot ese chiwen ese. Met Kot a mochen ngeni kich, sipwe nuku, sipwe epilipilipiu met ia. Mettoch meinisin met sipwe tiwa, sipwe nuku, Paipen era, sipwe iotek, sisap tipemwaramwar, sisap Simon, ne tipwe, sisap tipemwaramwar, sisap tipemwaramwar. Ne tipwe iotek, sisap tipemwaramwar, sisap tipemwaramwar. Kan tipwe, ne tipwe, 50, tipemwaramwar, sisap, ene, 50. Fa, sisap, porausen ne tipwe. Nga ewer, sisap, ka, me ka sala, sala, tor, ke sala. Ika ke pwene nai pokon Kot mettoch. Ua mettoch ene. A sona na kari sekere kina. Iwe nupwen epwe chok sor taiwano, a tofari rume. Iet. Epito. Iwe pwan iet epito neina. Iet ei. Kopwe kepit ika kopwe ngeni, kopwe ra, epwe kepit ika epwe kin ananga, epwe chok kepit iwe ese wor. Ta chok reni, tonong nananga, tonong nananga. Iwe nge kopwe kepit ika kopwe sia. Ia kopwe sia nge kepit chok. Ika kopwe nonnom kana office kepit. Iwe, nupwen ua we ekkewe ru mettoch. Ua ru. Pwe ua iotek. Usun nge och mettoch mi epeti, nga me nefi me epeti, nefi me Kot. Ua iotek ngeni Kot. Kese mochen kopwe pwar ngeni met a mochen. Kot. Nge pwe ua tan. Ita ika ma free market. Ua pwere nge, ua kira, pir in ekkan, me chok os. Me sokkun ika mettoch ekkan ese ech. Iwe ua kira ewe mumie, ewe fefin a wato, nge me ua tese. Upwe ua nengeni ua. Met kei. Ewe mwan a era, ekkei a meren niuku. Use mochen kopwe kan ngeni ekkei mettoch. Nupwen ua nengeni ua kina ewe mumie, ewe kin mumie ua. Nge met ena usun, me fen wor ena sokkun ena. Kese mochen. Pwe ita no mettoch meinisin me ten me kena me non ei, pwe rena kena kit, me ekkei a meren niuku. Iwa nenneno, iwa iotek, iwa sinei nge ewe mumie me chok nonnom we, ipwe fen we chapot chok a sinei, a fan fiti kepit me pwiwewe. Iwe nupwen pwiwewe, iwa nesosor, iwa pwan menni, iwa toropini ne ipwe chon sukun niwinto, a chok eto iwa, iwe chok teti iwa mwanena wene, kese mwanena met, mettoch. Iwa ke enne sinei ewe tan ne pwine, iwa porausa ngeni nge ese fangeta. Iwa chok teti, angei wene iwa. Ninano, mwaneno ngang ina. Iwa ringita iwa pwan iotek. Ina fansoun pwe iwa kan ese wor tongeni pwan ngeni non kemi pukka. Pwan ngeni ei. Ifa, ewe pwisin a poraus fan iten och mettoch. Iwa sinei nge, ika, iwa kan chok iotek ngeni Kot non pwisin, iwa. Ouse mochen sinei mettoch a Kot. Kese mochen pwan ngeni ei met kopwe era non ei Paipen. Iwe nupwen ua pwan suki ua mi porausen non Fofor sopun 19, nupwen ra fiti ne kokkok. Noun ewe ran kokkok puk me chok pirak non ai nuku. Ise pwan sinei nge mei ngaw ngeni. Nupwen ua pwan suki ua sinei ua churi ne kemon ua kamwe non ai nuku. Kamwe, kamwe, kamwe ua tiu fiti nge ua keni. Nge ewe aewin tiara, ka mei keni, pwe ka chok mwaken kich non na Kot. En me sinei pwe Kot mei pwan ngeni aramas pwe repwe pwan akkana sokko. A weires non netipen pwe ua tei ua iotek. Nga sinei nge Kot ese tongeni epwe emon Kot mei chufengen, Kot mei to, Kot mei chufengen. Non pachennaia chok sopwot, ruemen tiorani. Nupwen oupwe kitai, pwan seni, ua kitai seni ennetin netipemi. Ika kese kita Kot non ennetin netipom, kese tongeni, ina met Kot. Ika ka fokkun Kot mei chok kutukut, ina Kot mei unusen netipom. Kopwe unusen netipom, mettoch meinisin met kopwe tingorei, kopwe sinei, ewe, nge kesap usun pwan sa pachem. Ua riaffou, ua iotek, ese peni, ua iotek. A chok, ngang pwan sa chok pecheren sa sipwe era. Ua iotek pun ua pwan ekis. Ua iotek nge sipwe apasa non ennetin ach sipwe ngeni Kot. Ach, ika sipwe ngeni Kot, Kot chok ach sipwe ngeni Kot. Kich ewe ne okere na Kot, Kot a Kot ne ewe ne. Ese so, ete kira a chok iotek Kot. Iso me no, ika sasina ka ne angang me no, sasina. Iteitan ina, kemata kai, tiwa ngeni Kot. Kot, kopwe ngeni ei, pwan ngeni ei, mochen pwan ngeni ei, me masasa. Nge kapas eis ena, nge met ra pwan tiwa Kot ren an masasa. Nge nupwen a men sipwe angang, masasa ena Kot a ngeni. Nge tingorei Kot epwe kesiwini manauach. Ese tongeni kesiwini mettoch meinisin Kot. Ese tongeni kesiwini. Iwe a tingor fan iten manauan, fan iten tekia. Om oupwe kesiwini ngeni manauan, tipetekison me mosonoson Kot. Ngeni manauan song me ningeringer, pwan Kot, iwe a tingor fan iten oupwe kesiwini ngeni manauan, engino ngeni Kot. Kot ese pwan e kasi, pwan Kot. Nge en chok ka tongeni pechukira keno, en mettoch meinisin, am ese tongeni kesiwini, am ese tongeni kesiwini.